Wadai karing wadah Fika aku nih. Fikazahra Frozen Food. Di sini Acil handak mencari wadai karing. Lawan segala camilan-camilan, segala nang ini ada jua dijualnya nah. Twisko. Oh, bakotak-kotak nang kaya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, wadainya macam-macam. Ih, ih. Tutukar jua biar nih. Iya, tukar. Siapa adalah seanu kah? Nah, setengah kah? Aja, perapat aja. Hei. Ada nang ketujuh jua ada nang kaya ini bulih. Belum puasa anu lagi kan nih, belum lebaran sudah rami. Berapaan seanu kaya ini nih? Kalau wadai itu 30 ribu. Makan 30. Oke. Berapa kaya ini, Pak? Itu 50 ribu. Oh. Mun nang bakotak-kotak nang kaya ini, Pak? Itu. Oh, nah, isi dua kaya ini berapa? Itu 65 ribu. Eh, eh. Nang ganal kaya itu ada jua lah? Ini ganal. Nah, nah, ini berapa lah kaya ini? 175. 175. Oke. Isinya berapa? Buka lah. Ini buka-buka. Oh, isinya enam. 175. Nang kaya tadi 65 lih. Eh, eh. Bila inya sabuting 30. Bila nang kaya ini 50 lah. Nah, perinciannya. Ayo harus bukakan kan dulu. Aku handak melihat nang ikam maulah nang produksinya di mana. Oh, ini kita kasih tuan lah. Iya lah. Menjual itu. Oh, jual lah dulu. Beberapa sudah. Seperempat, seperempat 25, setengah 45, sekilo 85 ribu. Oh iya. Apa nih? Ini Twisko, Twisko. Berapa buting isinya? Dua buting. Oh iya. Oh, wae seanu lah. Di dalam ini. Isinya dua buting. Nah, banyak sih tapi ikam lihat sebarang tadi ada dia. Twisko nah, banyak jangan khawatir. Kawa nukar sabuting di dalam aja kawa, sakotakan kawa jua. Lah, di Fikazahra Frozen Food. Urang maulah wadai itu di mana? Oh, ini. Di situ. Situ tadi lah. Iya. Sana. Iya. Kada jauh lah. Kada parak di sini nah, parak aja. Nah, aja. Oh, ih, lih. Nah. Di sini tuh anunya buhan ikam maulahnya. Inggih. Ini acil-acil ulun nang maulah. Maulah wadai apa-apa ini? Macam-macam, ada. Ini apa lagi nang ini nih? Ini yang paling best seller kira di wadah kami, lipat strawberry. Oh, lipat strawberry. Itu yang itu nastar daun paling rami jua. Beparak pang aku. Ayo. Pina lawas kah sudah, Cil, bawadaian nih lawan Ibu Fika nih? Lawas sudah. Ulun 5 tahun sudah begawi. Oh, iya. Macam-macam wadai diulah lih. Nang kaya ini apa ngarannya ini nih? Ini ngarannya es krim. Oh, apa nastar jua lah? Nastar jua. Nastar es krim. Ini tadi pang apa nang strawberry tadi lih? Lipat strawberry. 175 paket. Oh, dapat enam buting lih. Iya. Tapi mun ulun handak nukar sabutingnya kawa kah lah? Kawa aja. Oh, iya. Pina dihambur gula ni gula asli lah, Cil? Gula asli. Oh, kada batuk-batukan lih. Kada batuk. Nah, batuk. Pina lawas sudah begawi sini dah. 5 tahun lebih sudah, tanpa kendaraan. Oh, luar kendaraan sudah. Alhamdulillahan. Ini anu apa selai ini kanas, kanas asli lah? Asli. Eh, maulah surang lih. Eh, eh, kada bertahan lagi di sini saraba asli kada bertahan nang pengawet-pengawet kok. Nah, ini mah sama aja lah. Sama. Oh, iya. Ini mah apa nih? Keju. Oh, keju jua mana nih keju? Oh, iya lih ini keju lih. Oh. Ini katanya Acil si Isma. Isma. Inggih. Nah, ini apa nih ini Acil apa ini? Selai. Selai, selai kanas. Inggih. Kanas apa nih ini kanas asli lah. Kita kanas asli lih. Ini kada ada becampuran nang tanpa sari manis. Ini sari manisan kada lah. Acil ini merasa banar bila anu, bila ada nang kaya pemerasaannya Acil ini nah. Bila inya babatuk iya tuh. Nya rakungan ku ni kada kawa. Minjam sinduk pang. Sendok, sendok. Cil, sendok, Cil. Sinduk, Cil. Sinduk. Acil marasai lah. Bila inya babatuk, basari manis tuh. Kada batuk. Berarti asli ini urang nih. Nya rakungan ku ni bapelter. Marasai wadainya pulang aku lah, marasai ini nang masak nih. Marasai nang masak. Nah, nah. Ada lagi adalah nastar Ini wadai daun lih, nastar daun kaya ini. Marasai aja lah. Eh, memangnya ranyah. Nah, menukar sekilo kena kok. Aduh nyaman banar nah, nyanyat aku marasai. Aduh ai lah. Oh, jadi di sini tadi lah rumah produksinya. Di sini khusus maulah, di rumah ulun kalau ada urang handak menukar. Menukar, eh, eh. Langsung di open. Ini atas bawah maulah nih. Iya, atas bawah ada dijual. Oh iya. Mantap. Iya. Tutupi ha.